Yeah, good morning. Jenaaj jutak ippān doon im riiti 2 Chronicle 17. Jenaaj pād ilo 17 kiiō. An Jehoshaphat kiiñ. Jehoshaphat ear pinej jenkwan Asa, ḷeo jemān, im kiiñ, im ear kaḷapḷọk an Juda kajoor ṇae Israel. Ear likūt jarin tariṇae ko an ṇa ilo jikin kweilọk ko eṃōj orori ilo Juda, im ilo āne ko āneen ri Juda. Im barāinwōt ṇa ilo jikin kweilọk ko Asa ear bōk anjọ ioer ilo men Ephraim. Irooj ear kōjeraaṃṃan Jehoshaphat kōn ke ear ḷoor ṃanit ko ṃokta an jemān im ear jab, ear jerbal ñan Anij eo an jemān im pokake naan in jiroñ ko an Anij. Im ear jab kōṃṃan āinwōt kiiñ ro ilo Israel. Irooj ear kōmaroñ Jehoshaphat ilo an tōl aelōñ in Juda. Im armej ro otemjej raar bōktok ñan e men in leḷọk. Innām ear kanooj in ṃweiie im ḷap an armej kautiej e. Ear kanooj in ṃōṇōṇō ilo an jerbal ñan Irooj, im ear kọkkure aolepen jikin kabuñ ko an ri pegan ro. Im ear barāinwōt kọkkuri annañ ko annañin Asera, anij in kōrā eo, ilo āneen Juda. Ilo iiō kein kajilu in an kiiñ ear jilkinḷọk ri utiej rein etaer Benhail, Obadiah, Zechariah, Nethanel, im Micaiah, bwe ren katakin armej ilo jikin kweilọk ko ilo Juda. Ear barāinwōt jilkinḷọk ruwatimjuon ri Livai im ruo prij ippāerḷọk. Errein ri Livai ro: Shemaiah, Nethaniah, Zebadiah, Asahel, Shemiramoth, Jonathan, Adonijah, Tobijah, im Tobadonijah, im prij ro rej Elishama im Joram. Raar bōk ippāerḷọk bok in kien eo an Irooj, im raar etal ñan aolepen jikin kweilọk ko ilo āneen Juda, im raar katakin armej ro. Irooj ear kōṃṃan bwe aolep aelōñ ko rej pād ipeḷaakin Juda ren mijak in tariṇae Jehoshaphat. Jet iaan armej in Pilistia raar bōktok ñan Jehoshaphat elōñ silver im bar jet men in leḷọk ko. Jet armej in Arab raar bōktok ñan 7,700 jiip im 7,700 kout. Innām Jehoshaphat ear ḷapḷọk wōt an kajoor, ear kalōk elōñ jikin kweilọk ko im likōppejñak ko ilo Juda, ijoko raar likūt ṃweiuk ko relōñ ṇa ie. Ear likūt ri tariṇae ro rebuñbuñ ṇa ilo Jerusalem, ekkar ñan nukun ko aer. Adnah ear kapen in jarin tariṇae eo an nukun ko an Juda, im ear wōr 300,000 ri tariṇae ippān. Jehohanan ear kapen eo kein karuo. Im Amasiah, ḷeo nejin Zikri, ekar kapen eo kein kajilu, im ewōr 200,000 ri tariṇae ippān. Amasiah ear leḷọk e make ñan Irooj im jerbal ñan e. Eliada ekar kapen in jarin tariṇae ko an nukun ko an Benjamin, im ear juon ri tariṇae ebuñbuñ. Im ewōr ippān 200,000 ri tariṇae ro rej tariṇae kōn kein kōttōrak im lippọṇ. Jehozabad ekar kapen eo kein karuo an Eliada, im ewōr 180,000 ri tariṇae ippān, ro repojak ñan tariṇae. Ḷōṃarein raar jerbal ilo Jerusalem ñan kiiñ eo, im kiiñ eo ear barāinwōt likūt jet ri tariṇae ilo jikin kweilọk ko eṃōj orori ilo Juda. Wow. Amen. Ekwe, ijo kwōj pād ie, jero naaj wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn juon jibboñōn eṃṃan. Ṃool kōn juon rujḷọkin juon raan eṃṃan aiboojoj. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Kakāāl būruōm kab ḷōmṇak kein am ilo am itok iṃaan mejaṃ. Jeorḷọk am bōd, Anij. Kōm kōṇaan bōjrak ijin im kile eok, kautiej eok, Anij. Jar bwe Anij kwōn letok ñan kōm fresh ilo jibboñōn rainin. Jibboñōn rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok, Anij, kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo mour kein am jān raan ñan raan. Koṃṃool kōn kōto kab mour kein am kōmij wōtlọk iṃaan, kōmij sataiki, Anij. Koṃṃool, Anij, kōn men otemjej. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan otemjej kōmij loi rainin. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm, Anij. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok, Anij Irooj. Ṃool kōn jeraaṃṃan kein, Anij, kwōj kōjeraaṃṃan kōm jān raan ñan raan. Koṃṃool kōn jikin jokwe kein am, jikin jerbal kein am. Koṃṃool kōn ṃōñā kab dān, Anij, ilo aṃ kake ñan kōm, Anij. Irooj, koṃṃool kōn men otemjej. Ejabwe am naan ñan itok im kaṃṃoolol eok, Anij, kōn ke Anij kwōkabwilōñlōñ im kwōḷap. Kōmij itok iṃaan mejaṃ im kōttāik būruōm, lelōñwōj āt eo etaṃ ekwōjarjar. Im kautiej eok ke kwōj Anij, kwōj Kiiñ, kwōj Irooj. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool kōn leadership in, Anij, kōmij pād iuṃwin. Ṃool kōn ritōl rein am. Koṃṃool kōn Doctor Marako, Pastor Colin. Koṃṃool kōn Pastor Dan im Pastor Pete, Anij. Irooj, koṃṃool kōn rikaki rein ilo aer katakin kōm. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok, Irooj. Koṃṃool kōn rainin, Anij, ej juon raan eṃṃan. Kōmij rujḷọk, ejjeḷọk jorrāān ear bōk jikin. Rainin kōmij itok im āinwōt juon eklejia, Anij, kōmij ippān doon. Im lelōñwōj āt eo etaṃ, Anij, im kwaḷọk ke kwōj Kiiñ, kwōj Irooj. O Irooj, koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar. Kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok, Anij. Eban bōjrak am itok im kautiej eok, Anij, ilo kajjojo raan in am itok iṃaan mejaṃ. Irooj, kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Kōmij lewōj utiej kab aiboojoj ñan eok ilo jibboñōn rainin, Anij. Irooj, koṃṃool kōn men otemjej. Ṃool kōn ajri rein nejim kwōj kōjparok er jān raan ñan raan. Ilo aer ilọk ñan jikin jikuuḷ im bar rọọltok ejjeḷọk jorrāān ej bōk jikin. Koṃṃool bwe kōmij pād wōt ilo kōjparok, Anij, kōmij jab pād ilo nañinmej. Koṃṃool bwe kwōj kōttoḷọk aolep men in jorrāān otemjej, Anij. Rainin kōmij likio wōt iṃaan mejaṃ, Anij. Eñin unin am itok ilo jibboñōn rainin, Anij, kōmij itok. Im kwaḷọk ke kwōj Kiiñ, kwōj Irooj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn tōl in kwōj letok ñan kōm. Koṃṃool kōn leadership in Anij. Koṃṃool kōn eklejia in Irooj. Ej juon eklejia in keaak, ej juon eklejia in jar. Ej juon eklejia in ippān doon. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok Anij kōn ta in kwōj kōṃṃane. Irooj kōmij lewōj utiej kab aiboojoj ñan eok. Jeḷọk aṃ bar juon alen. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist koṃṃool wōt. Hallelujah. Amen and amen. O, jej jen jar kōn north, south, east and west. Ej ba Aiseia 43 kab 5, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. 6 eoon ej ba, inaaj ba ñan eañ bwe ren kōtḷọk er. Im ñan rak bwe ren jab dāpij er. Armej ro doō ren jepḷaaktok jān āne ko rettoḷọk im jān aolepān laḷ. Amen. Jej ñan jar kōn north, south, east and west, inaaj kajjitōk ippān minister in bwe en itok im tōl kōj wōj ilo jibboñōn rainin. Nōbar etaṃ Irooj. Im lale Anij ilo am reach out ñan elōñ ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōpeḷḷọk eḷapḷọk opportunity Anij. Resources ko Anij ñan aṃ bōktok. Eḷapḷọk Anij. Kōpeḷḷọk mejam Anij ilo area ko kōmij jañin kar loi. Letok elōñḷọk revelation Anij. Ñan aṃ letok būruon kōṇaan kōṃṃane jerbal in aṃ Anij. Kōṃṃan bwe Anij kōmin jab comfortable ijoko kōmij pād ie. Kōnke elōñ ro Anij kwaar commission e kōm bwe kōmin tōpar soul kein kajjojo. Kōṃṃan bwe kōmin eṃṃakūt Anij. Kōmij claim e north, south, east, west Anij. Bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo city kein Anij. Koṃṃool Anij, kōmij jar kōn tōl eo aṃ Anij. Kōṃṃan bwe Anij kōmin eṃṃakūt, eṃṃakūt kōn kajoor eo kwōj letok Anij. Kōṃṃan bwe Anij kōmin en wōr būruon kōṇaan tōpar elōñ armej. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo city kein kōmij pād ie. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jerbal 2:1 laḷwaj ñan 4 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ. Āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepān ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko rourur. Rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan kōn elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb Kwōjarjar kōmaroñ er. Amen. Jenaaj jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Tikōn Andrew, itok im tōl kōj wōj. Jar kōn aolep iien kabuñ kein ilo an ad itok iṃaan mejān Anij im kabuñ ilo kajjojo wiik. Jar bwe Jetōb Kwōjarjar en eṃṃakūt ilo iien service kein. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im rally ijoko kwōj pād ie. Aiboojoj etaṃ Jema ilañ. Koutiej. Kōmij kobatok ijin Irooj bōtaab clear e kōm ṃokta jān am itok iṃaan mejaṃ. Bwe kōm ri likjab jān otemjej. Kōm ri utiej jān otemjej. Aet, Irooj. Naan ko aṃ Irooj. Kōmij kajjitōk ilo etaṃ Holy Ghost. Kwōpād ijin. Katakin kōm kien kein aṃ. Kōmeḷeḷe kōm kōn kien kein aṃ. Nōbar etaṃ Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin ememeje kien kein aṃ āinwōt Aṃ joj rally ijoko. Kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn kien kein aṃ bwe kōmin jeḷā ke ewōr juon eo ej Im ejjab likjab jān kōm. Eo im ej katakin kōm. Aet. Eo im ej kaṃbōj ñan kōm. Kōmij aikuj eok Anij ilo iien kabuñ kein. Eñin men eo kōmij aikuji ilo am itok iṃaan mejaṃ. Eñin men eo kōmij aikuji bwe kōmin itok im jeḷā wāween aṃ rej etal naan ko aṃ. Kōmij aikuj eok, kōmij aikuj eok Anij ilo am kōnono iṃaan mejaṃ Anij. Bwe kwōjeḷā men otemjej, kwaar pād jān jinoin. Im kwaar kōṃanṃan men otemjej. Im kwaar kōṃanṃan armej. Im ijo in jikūṃ in. Im ejjeḷọk bar juon jikin, kwōj ba ej tempel eo aṃ in, ijo ekwōjarjar ippaṃ in, im ijo kwōj lōke in, im ijo kwōj jokwe in, im ijo ej ṃōṃan ippaṃ Irooj in. Lewōj kōm ilo am itok iṃaan mejaṃ, eḷaptata ajri rein nejiṃ, im iien kabuñ kein aṃ, im iien otemjej kōmij itok iṃaan mejaṃ, awa otemjej, jibboñ otemjej kōmij itok iṃaan mejaṃ, kajjojo iien Irooj, en āindein iṃaan mejaṃ, kōmin eñjake aiboojoj eo aṃ, kōmin eñjake ilo ānbwinnim, kōmin eñjake ilo am reito reitak, kōmin eñjake ilo am kōnono, Kōmin eñjake ilo am respond, kōmin eñjake ilo am jeḷā ke ewōr juon Anij eo ej kobrak kōm, eo eban likūt kōm bwe kōmin atajinemjen. Eñin kalliṃur eo aṃ in, kōmij claim e im declare e bwe aolep iien am itok iṃaan mejaṃ, kōmin obrak kake eok, āinwōt aṃ kalliṃur, bwe kwōnaaj lutōk kajoor eo aṃ ioon kanniōk otemjej. Kwōj jiroñ kōm naan kein aṃ ilo Luk 10:19, kwōj ba ededeḷọk aṃ letok am kajoor. Kōmij claim e, im kōmij activate e kōm ilo iien in, bwe aiboojoj eo aṃ en alikkar, im armej ren jeḷā ke kōm ej ri-jerbal ro kwōj kāālōt er ñan kōṇaan eo aṃ, im ñan kalliṃur eo aṃ. Kwōj bōk mour kein am, eḷaptata mour kein am, kwōj control e ñan wāween eo ejejjet, ñan kūttien naan eo aṃ Irooj. Lewōj kōm im rikaki rein ilo aer naaj diwōjḷọk im kwaḷọk kōn naan eo aṃ, eḷaptata deacon rein, im kōrein rikaki rein, im family kein aer, im ro otemjej ilo kapijuknen, ro ilo jikin wia ko, ro ilo hospital, ren activate ilo kajoor in aṃ Irooj. Kōmij lewōj kōm ilo jibboñ in, jān kiiō ṃae iien eo kwōnaaj jepḷaaktok, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jen jar kōn finance, Matu 6:11. Exodus 16:4 ej ba, eḷap letok ñan kōm kijem rainin. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ im ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan armej ro ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im aini bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ in mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Jen jar kōn finance. Ilo Springdale ej tōmak kōn 20,000 ilo kajjojo wiik. Maui ej tōmak kōn 2 million ilo kajjojo wiik. Im aolep extension kein, jouj im kotak aolep finance kein bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj, im barāinwōt family finance. Kajjitōk ippān kōrein rikaki Ṃaarjeḷañ, itok im tōl kōj jar kōn finance. Nōbar etaṃ Irooj. Hallelujah. Irooj Anij, jibboñ in aet Irooj, breakthrough ilo finance. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan Irooj Anij. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōn ke Anij jeraaṃṃan otemjej. Raise up elōñḷọk ri-leḷọk Anij, ri-ṃōttan joñoul Anij rein. Kwōnaaj raise up Irooj. O Irooj, kwōj loe ta in ej bōk jikin. Kwōj lo kōttōpar in an Springdale, 20,000 ilo kajjojo wiik Anij. Bōktok ro renaaj itok im jutak ilikin jerbal in ñan pokake naan kein aṃ. Lewōj Maui Irooj, 2 million. Irooj, kwōnaaj raise up elōñḷọk ri-leḷọk, aet Irooj. Kōmij tōmak kōn increase, kōmij tōmak kōn increase. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Kōmij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im bōktok ro renaaj itok im ikūtkūt ñan jerbal in āinwōt aṃ jiroñ kōm jān naan kein aṃ. Irooj Anij, kōmij jar kōn 2 million ilo kajjojo allōñ Irooj Anij. Kōmij lewōj financial kein an kajjojo extension kein Irooj Anij, amount kein kwaar likūt būruon rikaki rein. Anij, kōmij jar kōn increase. Kōmij jar bwe Anij kōmin jab armej ro me renaaj itok im kajjitōk in jerbal in. Ak enaaj jet ro renaaj itok im ettōr kōn jerbal in Irooj Anij, support e jerbal in Irooj Anij. Kōn ke Anij, elōñ armej ro rej jutak ilikin jerbal in im pokake naan kein aṃ Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn raise up elōñḷọk ri-leḷọk, raise up elōñḷọk top giver ilo iiō in Irooj Anij. Ro me rej jañin meḷeḷe Anij, Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj kōmeḷeḷeik būrueir. Kōmij jar kōn increase Irooj Anij bar juon alen. Lewōj financial kein an kajjojo baaṃle Irooj Anij. Jipañ kōm Irooj Anij. Letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo am manage finance kein am Irooj Anij. Kōmij jar kōn breakthrough Irooj Anij, bwe Anij kwōn jouj im jipañ kōm. Irooj Anij, āindein kōmij kajjitōk ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj jar kōn vision. Ewōr ruo vision, 1,200 kab 120,000. Im 500 vision ej vision adeañ ri-Ṃajeḷ. Amen. Jenaaj kotak vision kein in Anij ear letok ñan būruon rikaki rein. Rikaki Simon, kwōmaroñ ke itok im jar kōn vision? Ilo Jabōn Kōnnaan 29 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin innām armej ro ie rej jabwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Jen jar kōn vision. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Aet Irooj. Koṃṃool Anij. Koṃṃool, koṃṃool. Ejjeḷọk jeṃḷọkin. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij. Koṃṃool kōn eñin Anij eo kōmij kabuñ ñan e. Eñin Anij eo kōmij tōmak kōn vision kein aṃ. Bwe renaaj bōk jikin ekkar ñan aṃ plan. Jibboñōn rainin kōmij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im operate an Jetōb Kwōjarjar ñan kadedeḷọk vision kein Irooj Anij. Kōmij jar kōn iaḷan financial Irooj Anij. Kōṃṃan bwe vision kein Irooj Anij, Vision 500, Vision 1200 Irooj Anij, kōṃṃan bwe ren bōk jikin. Ilo aṃ kōjerbal Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Ilo aṃ kōjerbal Pastor Dodson im Pastor Pete im aolepen rein rej jutak ilikier ro ñan push i vision kein Irooj Anij. Irooj koṃṃool kōn ke eñin kōṇaan eo aṃ. Bwe kōmin ilọk ñan ijoko otemjeḷọk, ñan Jerusalem, Judea, Samaria, im ñan ijoko rettoḷọk tata ilo peḷaakin laḷ in. Irooj kōmij jar bwe Anij kwōn raise up ro im renaaj kōṇaan diwōjḷọk ñan tōpar armej ro aṃ kwōj yokwe er im eban jeṃḷọk aṃ yokwe er Irooj Anij. Koṃṃool kōn ke eñin epepen eo Irooj Anij elōñ men ko reppen rej waḷọk. Ak eñin Anij eo kōmij tōmak bwe enaaj letok anjọ ilo aolepen ta kein kōmij aikuji. Jibboñōn rainin kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Continue ilo aṃ kake ilo jabdewōt wāween ilo vision kein ro Irooj Anij. Kōmij kautiej eok im nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jesus koṃṃool wōt, amen. Hallelujah. Jenaaj jar kōn building project. Sam 127 ej ba eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Amen. Jenaaj jar kōn aolep building kein, aolepen eklejia kein rej aikuj jikin jar. Jenaaj jar bwe Anij en open door ilo building project. Ij kajjitōk ippān rikaki Paul ñan an tōl kōjwōj. Hallelujah. Come on, ijo kwōj pād ie. Aet Irooj. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok bwe naan kein aṃ Anij Jemām ilañ. Kwaar ba bwe ilo ioon aṃ ejṃaan kwōnaaj kalōk juon aṃ tempel. Kwōnaaj kalōk eklejia eo aṃ. Im Irooj kōmij kaṃṃoolol eok bwe Irooj kwe kwōj Anij in kake. Eñin ej kōṇaan eo aṃ Anij Jemām ilañ āinwōt ke kwaar commission e kōm. Bwe kōmin ilọk ñan jabōn laḷ ko. Kōmin ilọk ñan laḷ otemjej im kwaḷọk kōn eok Anij Jemām ilañ, kōṃṃan ri kaḷoor. Im Irooj eñin kōmij kōṃṃane ta eo kwaar commission e kōm. Bōtaab Irooj kōmij kajjitōk iṃaan mejaṃ. Irooj bwe kwōnaaj kōrōḷọk Anij Jemām ilañ. Kōrōḷọk building ko im kōmij aikuj in claim i Anij Jemām ilañ. Ko im kōm maroñ in an im ko jimkūti uwe āt eo etaṃ. Irooj ij jar kōn kajjojo city. Ij jar kōn kajjojo state. Ij jar kōn kajjojo bukwōn Anij Jemām ilañ. Irooj ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ko rej aikuj in peḷḷọk. Kiil kōjām ko rej aikuj in kiilōk Anij Jemām ilañ. Favor eo aṃ bwe en pād ippān kajjojo Anij Jemām ilañ, extension kein Irooj. Im rej jino aer ekkal Anij Jemām ilañ. Ij jar kōn finance. Ij jar Anij Jemām ilañ kōn supernatural blessing. Kwōnaaj leḷọk ñan er favor eo aṃ Anij Jemām ilañ. Kōjeraaṃṃan eo aṃ Irooj. Ij jar Anij Jemām ilañ kōn contractor. Ij jar Anij Jemām ilañ kōn jet rikkal ro Anij Jemām ilañ. Renaaj wōr aer kōṇaan in kalōk ṃweo iṃōṃ. Kalōk tempel eo aṃ Anij Jemām ilañ. Irooj ij jar bwe kwōn letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Anij Jemām ilañ. Ilo am kōnono ippān ro im kōmij aikuj in kōnono ippāer Anij Jemām ilañ. Ij jar kōn favor ioon Doctor Marocco, ioon Pastor Colleen, ioon Pastor Josh Anij Jemām ilañ. Ioon board in aer Irooj, ilo aer kōṃṃan decision Anij Jemām ilañ. Ñan building kein kajjojo Irooj. Irooj eñin ej men eo kōmij kōṇaan. Im kaṃṃoolol eok bwe naan kein aṃ Irooj rej ba bwe kwōj anōre kōṇaan ko an būruōm. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij claim i building ilo jibboñ in rainin. Kōmij claim Anij Jemām ilañ. Ilo etan Jesus, ilo etan Jesus. Amen. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91 kab 11 ej ba, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Jouj jen kajjuḷọk pein ñan board in, jar kōn staff rein. Doctor Marocco, Pastor Colleen im rikaki rein jined im jemed reḷap, Pastor Dan, Pastor Pete im family ṇe an. Kōrā in rikaki Jimiko, kwōmaroñ ke itok im tōl kōjwōj? Kotak aolep rikaki rein ad reḷap. Im barāinwōt core team in an kab staff rein rej jerbal ippāer. Hallelujah. Kōmij nōbar etaṃ Irooj. Pastor Colleen Irooj Anij barāinwōt Pastor. Aet Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kaṃṃoolol eok kōn Pastor Dan Irooj Anij im Pastor Pete. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar Irooj Anij bwe ilo jibboñōn rainin ilo am tōmak im Irooj ilo am kajjuḷọk peim ñan er Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn uktok men eo aṃ ioer Irooj Anij. Kōmij jar bwe Irooj Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj kwaar kāālōt rikaki rein im kwaar kōmaroñ er Irooj Anij ñan kōṃṃan bwe ren tōpar armej rein. Armej rein im rej kappukot uwaak Irooj Anij. Irooj ilo jibboñōn in rainin ña ij jar bwe kwōn uuktok menwaṃ ioer. Kakajoor er Irooj Anij, kōṃṃan bwe ren kajoor im ren maroñ ñan jelṃae aolep etao an tepiḷ Irooj Jisōs. Ña ij jar im lewōj er ilo iuṃwin tōl eo aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan er Irooj Anij. Jabdewōt men ko renaaj ioon in peij ilo rainin Irooj Anij. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn ilọk ṃaan iaḷ kein aer Irooj Anij. Ña ij jar kōn favor Irooj Anij. Ña ij jar bwe Irooj Anij kwōn kōjparok ajri rein nejier ilo aer ettoḷọk jān er Irooj Anij. Ajri rein jibwier barāinwōt Irooj Anij. Lewōj kajjojo rikaki rein Irooj Anij im rej jutak ḷọk in. Rikaki rein jinem jemām reḷḷap Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon rikaki rein kajjojo ilo etan Jisōs. Āt eo ekajoor jān āt otemjej ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Okay, jenaaj jar kōn kemour. Ñe kwōj aikuj kemour ilo jibboñōn rainin. Okay. Anij ej pojak in uññūr kōjro ilo jibboñōn rainin. Amen. Wōnṃaantak wōt ñan ijin im claim-i kemour an Anij. Kajjitōk ippān Deaconess Tubin, ak kwōmaroñ itok im jar kōn aolep ri nañinmej ilo jibboñōn rainin. Kotak baaṃle kein rej aikuj kemour. Nōbar etaṃ Irooj. Koṃṃool. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok Irooj Anij. Itok iṃaan mejaṃ, kōttāik būruōm Irooj Anij im jar Irooj Anij kōn kemour eo aṃ. Irooj Anij, jibboñōn in rainin kōmij jar im ajewōj aolep ro rej pād ilo nañinmej Irooj Anij bwe kwōn kaājmour er ilo jibboñōn in rainin. Irooj Anij, ij jar Irooj Anij im ajewōj ro rej pād ilo aujpitōḷ, ro rej pād ilo kapijuknen, eḷaptata ro im rej pād kōn elōñ nañinmej ko Irooj Anij im kōmij jab meḷeḷe. Kwe wōt Irooj Anij kwōj reitok jān tūroon eo aṃ, kwōjeḷā jān men eo edik ñan men eo ekilep. Irooj Anij, eñin ej tōmak eo am ilo am koba ippān doon Irooj Anij im ajewōj aolepen rein rej pād kōn nañinmej Irooj Anij bwe kwōn kemour er. Jar kōn rein raar wōnṃaantak Irooj Anij im ajewōj er kōn nañinmej ko ilo ānbwinnier. Kōmij jab jeḷā kōn part ko ilo ānbwin. Irooj Anij, kwe wōt kwōmeḷeḷe, kwōjeḷā jān ijo ettoḷọk. Jar kōn kemour eo aṃ. Jar Irooj Anij kōn rein bar juon alen im rej pād kōn elōñ nañinmej. Ajewōj er Irooj Anij bwe kwōn kemour er ilo āt eo etaṃ Jisōs ekajoor jān āt otemjej. Āindein ij jar Irooj Anij bar juon alen, ajewōj aolep ro rej pād kōn nañinmej. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ekwe, jenaaj jar kōn aikuj, aikuj ko ad ilo rainin. Ñe wōnṃaantak wōt kōjeañ ippān doon im juon wōt. Jibwe pein doon. Wōnṃaantak, ña ij kile minister in bwe enaaj itok im jar kōn kōj aolep im kōjjeṃḷọk iien in kōn jar. Jibwe pein armej ṇe turuṃ im claim-i men in aikuj eo aṃ ilo rainin. Jenaaj jar. Koṃṃool Anij, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen kōm buñtok jeṃḷọkin iien in. Anij, kwōj lo būruon armej rein Anij. Raar door kapijuknen ko aer Anij, meñe raar kiki Anij, ak rejeḷā ke ewōr juon Anij eo eutiej im ej jijet ilo tūroon in jouj eo an. Kwōḷap Anij jān ṃōjṇọ ko am, kwōḷap jān aikuj ko am. Kwōj Anij in men otemjej, kwobrak kōn men otemjej Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn aṃ iọkwe im ejjab likjab jān kōm, meñe kōmij etal im likjab, ak Anij kōmij lo eḷtan peiṃ ejjab jeṃḷọk jān kōm jān iien ñan iien. Kōmij claim-i rainin Anij bwe tōl eo aṃ im kōjparok eo aṃ Anij enaaj pād ioom kajjojo. Ijoko kōm naaj etal ieḷọk Anij, ta ko kōm naaj jibwi Anij. O Irooj, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōnaaj letok mour Anij, ro kōm naaj witness er ilo rainin. Kōṃṃan bwe Anij kajoor eo aṃ en pād ippām ilo am naaj witness juon ak ruo Anij. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Men in aikuj ko am kajjojo Anij. Meet-i men in aikuj ko am ilo rainin Irooj. Eḷaptata Anij kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en tōl kōm ilo rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ro raar jab kobatok Anij barāinwōt. Ña ij jar ro rej pād ilo jikin jerbal ko bwe Anij kwōnaaj bar meet-i men in aikuj ko aer. Ajri ro nejim ilo aer pād ilo jikin jikuuḷ bwe Anij kwōnaaj kōjparok er. Rikaki rein Anij, leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioer ilo aer kōjparok er kake ilo men in aikuj. Kōmij lewōj rikaki ro jinem im jemām barāinwōt Anij. Ilo aer pād im ettoḷọk Anij im kōṃṃane ta in kwaar kūr er ñan e. Ña ij jar bwe Anij kwōnaaj pād ippāer. Leḷọk kakkije ilo ānbwinnier Anij. Leḷọk jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Pād ippāer im ajri rein nejier im jibwier, kōjparok er Anij. Ilo aer ettoḷọk jān er. Meet-i men in aikuj ko aer kajjojo. Lewōj Pastor Yoji Anij im karejeran. Ilo aerro itok ilo iaḷ in aerro tok Anij, ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ ioerro Anij. Pād ippāerro im ajri rein nejier barāinwōt. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Kōm jeraaṃṃan kake eok kōnke Anij eo am ekajoor im eḷap jān men otemjej kōmij aikuji. Kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Armej ro an Anij ren ba, amen.